Azul fell-ak a Dda Ǧaɛfar. Ass-agi, i tfaska n tamemt i d-mlaleɣ weltma-tneɣ Nadiya, d yiwet n tmedyazt, d yiwet n tmyarut i yettarun nezzeh s tutlayt taqbaylit. Daɣen akka, ad twalim akka, dagi d yiwet n tektabt, Agdud n Tafat. Ad ǧǧeɣ kan asawaḍ i nettat ara d-imeslayen ɣef ucci-agi. Azul fell-am a weltma. Azul fell-ak tikkelt nniḍen, lɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen ar taddart n Beḥriq. Taddart n Beḥriq i d-iheggan, yellan di ttiɛad, thegga-d tafaska-agi n tzizwit akked tamemt i tezrigt-ines tis 10. S lferḥ d ameqqran diɣen i nekni i npartisipi akka-agi-ini s uyennat tajmilt i rriɣ i tzizwit, justement, ɣef à l'occasion n tezrigt-agi tis 10 n tfaska n tzizwit akked tamemt. Ihi mebla leɛḍil a wen-d-iniɣ asefru. Nniɣ-as: imudd-as Ṛebbi di sser, di tudert teǧǧa-d later-is, di txelqit merra tufrar, yendeh Ṛebbi deg wawal-is, izdeɣ ttjuṛ d idurar, d taɣrast imi yebna wukyis, tawiḍ abrid n liser, deg yigenwan n lǧerbab-is. Awi abrid n liser, deg yigenwan tewweḍ s lqis. Nadi-d aḥriq timizar, wanda akken amdan ur yeɛfis, di yal ajeǧǧig n umar, yal imɣi imudd-as lḥeqq-is, tefkeḍ taḥrurt am sskeṛ, tecrurqeḍ di tɛebbuṭ-is, ideg-s mkul aɛeqqar, s ijji umdan ixef-is. Mudd-d taḥrurt m lenwar, yal nnur ad t-neg d aḍris, deg-s ad d-nenced tuddar, d at leɛraḍ mkul idis, s aḥriq n nnif d leqder, Lǧameɛ n lemluk d inig-is, tameɣra-s ad s-neḥḍer, tamemt tesnga d isem-is, tameɣra s lehna ad s-neḥḍer, tamemt tesnga d isem-is. Tanemmirt-nwen. Deg ṣṣeḥḥa. Yesɣezf-am di leɛmer. Ncallah ad yerna-yam afud s ad tkemmleḍ. Ncallah. Deg ubrid-agi n tmedyazt. Tanemmirt-inek a Dda Ǧaɛfar. Ṣaḥit a weltma.